While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. They give me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I'll have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Kya khi kya kyo Tsingrangba yu khüdu nyichonung ko hiba amübürocho ajingcho hütsü thsanung. Ihsa apüm nengla ihnü azengtacho khüdu throcheh lile. Luk akhi 2. Luk akhi 2. Luke chapter 2, beginning from verse 1. Arüh khüdu lanü hita khicho wünung. Hütsü shikhe la yangthsaba Augustus-nü Roman yanglih atümung lang mono khinung yuzeng jücho. Hiba akhudiba mono khide tsü Quirinius tsü Syria la governor thsacho. Ko atümungnü palu neng thrayonung palu yangdi lang wücho. Josef tsü Galil la Nazareth yangdi lanü Judea la liba Bethlehem yangthsaba David suro li yang wücho. Tunüo abi David chahnü trahchocho khüdu licho. Abi te khingnung mükhingta lito Mary nüpü neng thrayonung wücho. Abi te khingnung mükhingta lito Mary nüpü neng thrayonung census arüh suro liyang wücho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihnü nü nengsere ihsa müchangnü yako khüdubi khingkhing tatanü thsanung. Ihnü nü nengsere, ihnü nü nengsere, ilasih king apümnü, ihnü nü nengsere, ih kheh timüsunü. Künyang arangcheh la, ilasih king apümnü, ihnü nü nengsere, ihnü Jisu müire, ihnü Jisu müire, ilasih king apümnü, ihnü Jisu müire. Müpümnung müchang yanü ihsa müchangnü Abüdongba chahnü tase ching dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje chabunga korü kang Tsingrang. Nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü amüi nü chomang nü yanglilümnü ihrü khütang tro role, langnü role, nü khyang du anengse jüre he. Amüiba uwa. Nü jingte, tase müze nü jinglinge. Nünü ihrü khodesü müpehjüba langnürü trorü müwajürü khümchorü. Hila nü chah yudsirüti khütoi nü yu nyichonung ade roko. Ihrü lümtrümba nü yu khüdu nyichonung mükapde. Along müzi apüm nünü khyamüi pehjüba. Nü nengla akongu amüwanung michah ihrünü nü yu nyichonung. Nyitsarü chahnü mah tange nü chahnü amüwanung ngunung, nünü trorü kulang nangba, nü khehla biyojo, sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Pümnung, Tsingrangba-nü, nohlüm khyarü apüm alaa müwajüng. Ihsa, tsingyurü, ihsa apümnü müdhe, langnürü, turü, ko yonung, Billy Graham chahnü dikeh ko yonung. Alangthring, atsingurü adrong lingesü, hütsüri pehjüba, Billy Graham chahnü dikeh, tsingyu, ihsanü. Ije pünyanü azenü müngunge, lüpcho yusi baba khunü khütang nyicho royale. Wakha tharü theologian adrongnü theological college ko seminary khütoi liro hütsü yangchiba tsü theologian mahkhang wakha tharü khinge mükhilong Tsingrangba-nü lümlong jüko imükhürünü la Bible Himinü hariri kangla khüdubi khikade. Wakha tharü walim hütsütoi tsü thranü yohpüjüba tsü yohpünung nengdang mah tange hütsü khinung nengdang thrachoe ako limihla khütoi alaa tsü ihsa yudsirütinü theology khiro arühnü thrachoti du khire. Hiri theologian ko akhi amüdherünü tuturü research thsanü yangchichehnü hita tsai, hitarü tsai, hitarü tsai ko yoba hütsüri mütsangchehnü ihrü sanyarütinü ko yonung, ihrü atsingurütinü ko yonung, evangelist ko yonung, missionary ti ko yonung, arühnü hütsüri yangchinü arühnü yoba, arühnü tsingyuba, ako arühnü nguchehba la tsü yoekhang ihrü la anyicho, hütsü khiko müyurü te hitanungnü ako changta yorüba due. Bible la khüi thra liro hiba tsü lümlanü lümchehchoba mah ta Bible la thra lichoba khire ako hilanü nyichorore. Hütsüeko ihsa apümnü bekhyah apüm la anyichoba khüdu du thsanung kohle mahkhanglang tsingyuba tsü Bible khüdu khikonü ihnüba, abinüba, arühnüba tsingyunung kohle ta hiri apüm tsü palunü nguchehcho ko limihla akhi amüdherünü thrachehba, wakha papa papati la müjangdhing. Arühnü chocho papa papati müjangdhing konü hütsüri lanü mütsangchehba. Ihsa suro te pishu, ako kinyübong te pishu, tsingyutanü rore. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, changesü, Thali nü akhi amüdherünü tu thrayoba jücho, arühnü thrayoba jücho lanü, ihnü khürü khinü mütsangcheh, ako hita choile, hita thsachoile ko changta chomüchingre. Hütsü ihnü nguchehchoba mah, tangi akhi amüdherünü tu wakhadila thrayoba jücho. Akhi amüdherünü tu changtacho, yuchehchoti, hiri khyapalong konü, ihsa te hiba yusiti tsü, thali nü chomüchire, hiba Bible la jüke konü. Luk 2, arüh 1 lanü thangi, ade ihsanü khiko, hila, adrong te tsü census, mono khiba, khinung nengdang, aneng thrayonung nengdang, arüh tsitachoba, yo ihsanü khütang tsitsa khiko. Palu suro yangdong la, sürü aneng müzeh rünang citizenship müli rünang, arüh adrongbi phamülingchoba. Chakang sekang, lango nguchi khüdu, mahkhang lang lango interview khüdu, lango khüdu rode, aparü yangdong lanü council chahnü, kongpra chahnü, athracho müzeh khangla, hütsü recommend müthsajürü tsü government nü mii mükhyücho chehro. Hütsüko tsale mütsale nge ihnü müing ta müi, ako arüh tsü tsang ta tsü ta palu suro yangdong tsü khütang müi, ako tro thraze thsanung tsü khütang atsata ako atsalang. Khürünü, palu suro yangdong nengdang khütang khümchore, hütsü khütang yuje. Khürünü palu suro yangdong nengdang khütang nyüm amoko nguchodu, amoko nguchodu chore, hütsü sü mütsarü tsü yuje du mah, ta mütsa liba tsü khütapü ijinü nü ko mükülüp chichehro. Ihsa apümnü atsingdhingba khüdu. Hütsüko suro yangdong la, ihsa aneng thrayoba, ih Sangtamrü ko thsaba du tsü akükyama. Ta khüta khüta Sangtamrü, tangi nü yangdong khüdu, ako ih yangdong khüdu lile, ihsa apüm. Amüza mükinung, müza mükinung, tsü adrongbi ihsa, Sangtamrü ko yangdong khüdu lanü, ko nührünü, mükünyang ta tsü. Tangi, yangpi larü khyarü, ako yonung. Yangpi larü khyarü, tsurü nirüti, nü nü konü, town la du, zicheh rübai, palu yangdong nü chobe rübai, palu yangdong nü choba, mahkhang lang palu yangdong la nguchi nguyang tu mümüdheba. Adrongbi town level la, zicheh te, yangdong suro yangbanung, müwüchehba, achingketa atsa, müli konü, phamüling mütochoba, tikeh khang yale. Khang tsuzarü te, nü tsü sürü yangre nung, nütbarü yangre nung a, nüurü yangre nung, hütsü mii, khübibi la, ihnü, mürangchorü tsü, tsingdhingre. Khüta khüta ihsa Nagarü yangthsanü au sao tsuzarü tsü hütsü. Tangi au sanang mümüdheba town la dunü nüchehba tsuzarü tsü tu yangrünang mümüdheba. Adrongbi yangdong mii atsalang mümüdheba, yangrü mii atsalang mümüdheta soba liba. Tsü ihsanü hiba Bible lanü nyichonung, Mary ko Joseph nyesa, arüh suro li ko yonung, ako arüh amürü li ko yonung, Bethlehem lang wüchoe. Nazareth la liko, tangi Bethlehem lang wücho. Hütsüko, Abüdongba Jisu Khrista nü, nü yangdong khüta müwajü liro, ihsa apümnü palu suro yangdong. Government nguchi adrong te la yaba mii, citizen meeting ele khangla, minister nü mii kamatio, suti khyapü, pümji pehjüpü, citizen meeting lang würütsao. Tunüo citizen meeting la abi müzeh khang, hiko khangla election rode, apu tsü sayangdong yenung, recommend müthsajü khang khüila nü khütanung. Hütsüko adirü lang nührü nü mii palu office la department lanü suti khyako wükhangla ihsa adrongbi citizen meeting ko yode, taturü arüh lisong ihsa la lango khüdu nohlüm khyünung mah arüh tsü ko neglect thsare. Hütsü mah ihsa apümnü suro yangdong citizenship longre khanglang hütsüla la zehbai. Tunüo yangdong nü ihsa thracha chape khangla hütsü tusü khecha mühle, ako nü tsü sürü yangre ko yonung. Ihsa apümnü Joseph ako Mary nyanü palu suro yangdong yang aneng thrayonung wücho, ako tu dikehchonang kang müto ihsanü thap role. Yangla khiyo thsaba tsü khütang adrongde ako ihsa Nagaland la yucho khürüla town la dikehcho ihnü changdanyüre. Asü tsürü mütoko ako apu tsü arüh kukhi tsü lithro la aneng thayo mühle. Baptist transfer certificate mühiro hita khangla arüh lithro yang phone thsanung. Nührü mono Dimapur la sako hütsüko khütanung ako yonung. Arüh yangdong, arüh lithronü, o, ihrü mürochehrü tsü, ihrü ronge shomülang mahkhang atutu rochenung tsü, yanglilümnü, nührünü funeral service, asüza thapche tsü khyachang, nührü khyang authorize jüre, nührü khyang müla jüre ko amülaba jübadunü, he, ko Dimapur town la lirü, lithro arodu liyarü, ako amülaba khyabadunü funeral service khyajüchoba, adikehcho likhangle yucho khürü. Dimapur town la liba, yangdong la lirü, ako lithro baba la lirütinü, Dimapur town la lirü, ihsa Sangtamrü du mah tange, Baptist transfer certificate müjünyüba. Khüila Baptist transfer certificate liro, hütsüla du thüre nohlüm tsü jübai, ihrü thüre nohlüm aikya du thsarü tsü, hütsüko nührü mümüdhenung epü rü liba, ihrü pastor ti adrong lile. Ihrü dikehrü ti adrong lile. Ashimükhongnü sü yodu yore nü khüiba lithro la Tsingrangba yu nyiro ko tsuro. Arühnü rütanung hütsüba lithro la khiyo thsang. Tange thüre nohlüm mübü müyang khüketanü. Ihrü dikehrü careless. Atsalangnü mürütachonü tunünang Baptist transfer certificate jütanung tsü khütang khüketare hütsünü ihsa hiba lithro la sü kukhila tsimüya milang khüli. Ihrü parünü müza müki thsanü mütsingkyajüchonü o lithronü müjüchobanang ade dashi lithro la ihsa khiyo linung la tsiasangpü hitadu lirübai. Ihsa apümnü palu suro yangdong la. Khiyo liba tsü khütang atsata atsalang ta lithro la birode nü khüiba lithro la liro hütsüba lithro la Baptist transfer certificate tsü yobaba. Nü tsinyümong hi tsinung kohle Baptist transfer certificate chünye tashi tsi münga tsi thüre dusü hütsüla lithro ko ashimükhongnü müire. Amükang dunü jütare. Hütsüko mükhükehba ako ihsa apümnü palu liba la yobonung atsalang thsachonü asü tsürü mütode tsü yanglang wüko sünung erü mürü tsü khüila liro hütsüla ihsa akang khu tsinung ihsa lithro la Baptist transfer certificate yobaba tsü atsalang Mary ko Joseph nyechahnü hütsü nyechonung. Mary ko Joseph nya aneng thayonungba shemüsunü wücho ko Bethlehem la tu dikehcho hi Christmas yukheh tsü hi lile. Ihsa apümnü Abüdongba Tsingrangba yula khode khidhingrünang Johanna sang thüre thüro la Abüdongba Tsingrangbanü limih müichonü abi amüi tsurü khüdu lichoba limih yang müthehchehcho ko sürünü abi chah yuziro. Limih müichonü tange sürünü limih la tsünü throcheh sürünü Abüdongba Jisu Khrista müpüro abi khyüchoro arüh müsünung ta lede akang jünung limih yang abi amüi tsurü khüdu müthehchehcho. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista limih yang roba tsü amütsingcheh Mary khunü nümüsuchoe abi misü thala nümüsuchoe ako nyekhi khüdu anyedashi ihsa Associate Pastor Doctor Alam nü Bethlehem tsü tu thsacho, misü tha tsü tu thsacho, ako tu khüta dikehcho hiri study khütang tsü amüpürorüti khyang cho yale, adesü aronung Wednesday, Budhbar, ako Saturday, Honibar ta shila Christmas müide hütsü nyicho du nyicho wünung. Arorüti khütang amüwanung ngu yale. Misü thala nümüsu yobade yangpilangrü nya asang nüro Jisu tsü mübücho. Jisu Khrista zicho ako apu akang Kalvari khalacha amünyirü nengdang jücho. Khalalanü kungla nü yocho, jüti becho, ko asünü mürang lichehba abi kang lirocho. Abi kang liroba ninglang kaducho, ko sürünü abi chah yuziro müchangkaba akang ngunung, hiba hi tsü Christmas yukheh. Abüdongba Jisu Khrista rü limih yang roba tsü nü ko ih khümchonung rochoe. Kang chithanye pekhulang. Tusü lüm müliba pekha khüdula azikehrü Mika khunü Abüdongba Jisu Khrista khüta suronung, khüta du khüta thsanung, azikehrü adrongnü choyochola, Mika-nü sü khütang tsitsanü kang chithanye linü choyochoba tikehko. Mika-nü Bethlehem la suronung-e Messiah tsü. Ako Abüdongba Tsingrangba-nü müthehchaba nyitsarü Mika-nü choyo lile. Nazareth lanü Bethlehem münungba tsü ihsanü müki thing tange akhi amüdherü ko angucherünü yoba tsü mile, kilometer sü mah ta mile 90, 90 mile le ako yo lile. 90 mile Nazareth lanü Bethlehem lang afü müding liba Mary tsü ani Joseph-nü nüpü kathula tseva choba mile 90 tashi tsenung tsü amüla mah. Afü müding lideko ihsa mükhüre langlang apara aningthranung tsidarü mah pala ta ijala suronü hieko akava application thra mahkhang lang akava apologize thsanung mara, akava mülangchingnung mara, fü müdingrü tsü ako yonung ta Tsingrangba rü lümchung thsachonü. Anyüh kuchila afü müding linge mile 90 tashi kathula pümko tsenungba tsü amüla mah. Ako hütsü bekhyah aningthranung Bethlehem lang shibülung ko Augustus-nü züde müthehchasode Augustus yangthsabanü Nazareth la Mary tsü fü müding lile ko mümüdhe. Tsingrangba rü lümcho tsü mümüdhe, tange aningthranung rong he ko tsidachola, Abüdongba-nü choyoyoba jüba tikehsohnung khyanglang, Mary ako Joseph nyü Bethlehem lang rocho, amükangnü yang rochoba. Tsingrangba rü lümcho tikehsohnung yang rocho, ihsa apümnü müdhe lile. Adrongnü hita yo lile. Khütapü aningthranung tsü hütsü bekhyah Roman yanglih hitoi hechi liba la Rom yangdiba tsü khüdubinü ahechi. Müdüm khüdu mürang. Hütsüeko Rom yanglih la khütapü mütsidacho yuzeng neko vadunung mah do. Rom yanglih la Delhi la khütapü mütsidacho, Delhi lang ako yocho kyo. Khütapü Bethlehem throchehchorü. Tunüo Bethlehem tsü Mika-nü yo lile, nü khüta khi Juda limih la azauba yang khüdu. Müdhenü azauba yang khüdu, hütsülang nyitsarü hitoi tutu yaya tsidanungba. Ihsa apümnü thingmüde. Khütapü capital Rom yangdi tsü müthrochehcho. Khütapü akhi amüdherünü yoba tsü Greece, Greekrü liba yangdi Athens, ihsa adrongnü müdhe lile, akhi amüdherünü. Athens tsü Greecerü capital, Greekrü capital, hiba Athens la akhi amüdhe, mahkhang lang economic labi, khütang azikeh ko capital hitoi hechi arüh bekhyah la, Athens yangdiba lipü, khütapü azauba Bethlehem thingyocho, thingkehcho. Alexander, Egypt lih la, khüdubinü educational capital khüdu lile, Alexander. Ako Egypt limih apümnü, limih aparü mah-e de, azikeh limih khüdu Egypt lih la Alexander capital hitoi zikeh lipü hütsülang khütapü mütsidacho. Yoe khanglang Bethlehem tenü Jerusalem tsü yudsirü nengdang capital adiuba, adongteba, yangdiba, ko Jerusalem ko Bethlehem nyükala mile 5 du zeh lire. Akhi kya tue? Khütapü Jerusalem la münü müsucho, Bethlehem yangza hütsüla, yo ekhangla, hütsü bekhyah, akhi amüdherünü yoba tsü, Bethlehem yangla, yangza hütsüla, kukhi tsi khüdu, anyüdu lichobae ako thra lile. Yangza khüdula, aningthranung, hitoi atongde tsü, shibülungba, hiba yangza chah atsa kehcho tsü, tuturü atsa kehcho, hütsü atsiba. Yocho kyonü Wednesday, Saturday tila associate pastor banü Bethlehem la tuturü atsa kehcho hütsü khütang tsü nyichehsoh royale. Yangza Abüdongba-nü throchehba, mükhi müchoba, tu mah nyitsarü bete la ta Abüdongba-nü te la nü ko jingcho, Abüdongba Tsingrangba jingte la. Town adidi, akhi amüdhe liba, education atsa nguba, economic khüdubinü atsa zikehdiba, limih zikehdiba. Hütsü chah, nyitsarünü thingba hütsü chah mah ta Abüdongba Jisu Khrista-nü lasihking alonglüm. Amüikehba, achomangkehba, apüm te tsanyeba, apüm te phalari aro liba, hitari akang, Abüdongba Jisu Khrista-nü tsadare, Abüdongba Tsingrangba nguchi tsü tirako. Bethlehem, ako yoba tsü, nyichorocho kyonü, House of Bread. Hümdhseku, Ibri yula, Bethlehem, hümdhseku. Hütsüko hümdhseku ko aningnü tikeh tichoba yang Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista suronung norochoba, census khyüchobae, tsitachobae. Aronyarü rong ko müyo, tange aningthra yonung rong he, atongde ko. Ako hiba Bethlehem, hümdhseku ko tiba hi tsü, akhi amüdherünü yoba tsü, fürü, tsuba yongba, thangchinü liba, mütam khüdu, yangza, tu mah khüdu, ta tsuba yongba, thangchinü chüroba, mütam khüdu. Abüdongba rü amüwanung liba. Hiba Bethlehem la, arühnü, atongde tsü akhi amüdherünü yoba tsü, kanglungrü yola sü, san miza, san, sheep, lamb. Hiba tsü arühnü khütang thunü kangcho. Bethlehem mükyala, Bethlehem yangla, lirüti tsünü, san tsü khütang müinü kangcho. Hütsünü, Jerusalem la khode, ta müpü, müpünung. Nehemia bekhyah arühnü tokhüm külüpchide san tokhüm külüpchicho. Ako hiba san tokhüm, san miza hütsülanü noronung, müpsehnung. Amütsa tsü hi chüdu hütsüla pehnung ko san tokhüm, thsanyang liba külüpba atüzü. Jerusalem lanü lichoba mah ta wünü kilometer münga, mile münga, wüpü Bethlehem lanü san miza tsü linung, hiroko Jerusalem la ta müpü, müpünung, arüh hütsüta nguchiyacho. Abüdongba Tsingrangba rü lümchung ashulanü Bethlehem tsü azikyah tu mah ba khüdu ta atongcho bichiba. Arühnü, bekhyahba la, Bethlehem la, ta müpü müpünung shulüm, apalang ting hi müchinü, i müchinü, khütang popular tsü bichiba. Popular tsünü kangba, sanza ta müpüba sü achang kauba, sanza tsü Abüdongba Jisu Khrista, ako lete nengdang, ihsa münyi hi tsinung, ihsa münyi lichehnung shulüm, trüp müpü, müpüsohnung, hiba Bethlehem lang, adela, chünye dinü dikeh. Hiba bekhyah dinü dikeh, nührü, hiba Bethlehem lanü, ta müpünung shulüm, san linung roba, san miza linung roba, kanglungrü linung roba sü, adela kadaf, müinung, adela, ta müpünü, nührü münyi, mülichehnung tange Abüdongba Jisu Khrista, sü ihnü nührü khyang khakhu jüjücho, hiba Khrista, sü misükula, nümüsucho, abi lete nengdang, nührü khyang ta müpü jo amüpü jüre. Nührü münyi dichehsohnungba jüre ko. Au Tsingrangnü. Atsudhre Jisu Khrista. Hiba Bethlehem lang. Norokonü amüpü jüsohcho. Abüdongba Tsingrangba yula yoba ko asithsa müdherünü yoba tsü. Abüdongba Tsingrangbanü sanyarü bichinyacho. Ashulanü, sanyarü, tuma, atikehcha müli, akang ayung chungcha pümrü, amülung khüdu bichinyacho, Jerusalem la mülicho, apayang la mülicho, tanye sela, Bethlehem la, sanyarü tsü kakyo licho. Tunüo hütsülanü, san, sucheba ko hütsülanü, san miza, ta müpünung mahkhang tsüta, apüm nengdang imachiba tsü, Abüdongbarü lümchung thsachonü, hiri san, kangrüti, sanyarüti, Abüdongba Tsingrangbanü, bichinung lümchung külüpchoe. Country, atsa adrong lile, ako hütsüri la akhi amüdherü, lang papa adrong lile. Ta Abüdongba Tsingrangbarünü, tsele lümchung külüpba tsü, hiri asithsa müdherü, wise men, parü yula, meki, ako tiba, wise men, asithsa müdherü, lümlong alirü, nye asang country, papa lanü shibülung soba tsü, Abüdongba Tsingrangbarü lümchung. Jihudarü, arübarü, yanglanü, arübarü nyitsarü, Jerusalem lanü, Bethlehem lanü, Nazareth lanü, mübünung müroso. Ta Khrista mübünung rosoba tsü ashulanü, yangpirü, noroba, nüroi, iroi, sünüsü, mükhi müchoba, yangpirü, Gentiles. Alongdi mühle, ihrü la Israelrü mahrü tsü, Jihudarü mahrü tsü, akangcheh tsü, Jihudarü yo tsü pü müthsanung shulüm, ashulanü limih palangnü, Abüdongba Jisu Khrista mübünung asithsa müdherü, nye asang müdhe chehchoe. Ako asithsa müdherünü, yangchichehchoba, chomüchire. Abüdongbanü ang. Sese mükhi mücho, nührü la alirü, akhi amüdhere ko, hila püm he. Peon chowkidar. Tu akhi amüdhe atsa mülirü tsü, choba anang lang püm ko müthsare ko. Bethlehem roh-i, sanyarü yangchicho roh-i. Jihudarü arübarü müyangchiba, country ashulanü, Jisu Khrista mübünung noro choroh-i. Abüdongbarü lümchungnü thingkeh tsü papa papa lanü, hiba Christmas bekhyah tikehcho, ihsanü lede yuchi role. Abüdongbanü ihsa yangpirü müicho eko. Abüdongbanü ihsa yangpirü, hütsüba asithsa müdherü mübünungnü yocho kyonü, shirüsohcho kyonü, mümüicho-i langlang ije hi, amükhyaba kangpehba, tumüba limih la, licho ajingcho müliba, mümemi du jingchonung thsacho, ta Abüdongba Jisu Khrista achomang yanglilümnü jing liba, abinü ihsa nengdang, Khrista mübünung lang atsa khangtu yoba jüba, chünye ihsa künyang ta lile. Yudsirü adrongnü, tsingdhingba, ako, nyinyeba, müthenyeba, nyitsarü hitoi liba, khüdenü yangpilang ashulanü rocho, hiri yangpirü, ako, asithsa müdherü nyasang, Babylon limih langnü, Persia limih langnü, rochoe, ako, akhi amüdherünü, changda yo lile. Hütsüeko, ade Babylon limih, Persia limih, ade Iraq, Iran, ihsanü amünyi ula müdhe liba. Ahi azengtacho la Babylon ko tiba, ahi bekhyah la Persia ko tiba, ade Iraq ko Iran hiri lile. Kang hütsüla Iraq ko Iran ko tiba limih, Babylon ko Persia limih, Tsingrangba mümüdheba limih lanü, khütapü arühnü, Jisu Khrista tsü, pati amüla choro hütsü yangba ko Bethlehem la suronung epü, hiri asithsa müdherünü, khütapü thingcheh mübücho. Arüh tsü, akhi amüdherü, ningching hi, yangchichehrü, ako arühnü Jihudarü, akhi lümlong ko Jihudarünü thsacho alaa tsü ahi azengtacho choyobati hiri asithsa müdherü nyasang tsünü müdhecho. Jihudarü limih la du thsa bichicho khütapü Babylon limih lang, khütapü Persia limih la, Jihudarü Bible amünyi ulangnü scripture, Tsingrangba yu. Khütapü Jihudarü Bible, arühnü müdhecho, Babylon la liba nyitsarünü, Persia la liba nyitsarünü khütapü müdhecho, akhi amüdherünü, yangchiba choba, ihnü khürü nyicho lile. Choyo, müngucheh, Mika nü, Isaiah nü, lang papa la, thsa lichoba, arühnü khütang tsü nyicheh liko. Ako yangthsarü khüdu, Juda honglanü choronung e, yangthsarü khüdu, Juda limih lanü chüronung e, ako hütsü Bethlehem lanü pü, hiri asithsa müdherünü müdhepü, chiye rungnüm jongpipü, anyüh li yingyacho, ako hütsü Abüdongba lümchung. Arühnü, hiri asithsa müdherü arühnü khütapü, Jihudarünü, khiba arühnü thraba, Tsingrangba yu khütapü khibacho, ihsanü thali khimüla wükhanglang, bekhyah khüdula, 6 BC, BC 6 kola, Babylon limih lanü, ropü, Juda limih yang ropü, Nebuchadnezzar-nü nüpüro, arüh apümnü changsohcho, ako yangtsi exile lang küm notsibecho Babylon limih yang. Anyingcho apüm thümbechoko, arühnü kop thsako, akonüla Babylon limih lang Nebuchadnezzar-nü nükonü, hütsüla, khode yukheh khidhing würo, Daniel zehle, Daniel shangrü asang zehle, arüh mii zeh konü, notsibeko. Hütsüla nowü, liya bekhyah, yangthsaba Nebuchadnezzar-nü, melang amüla melang ko. Ningching hi khicherü asithsa amüdherü apüm te imelang yong yongrüba sünü müyocheh, nünü thüp yonga, hütsüpü ihrünü atüza yonung. Sünü müyochehrünang, kyüseh süsohnung, müpseh süsohnung yongrüba, khüta mütsa. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba lümcho arangcheh lirü thsachonü, Palestine limih lanü, Kanan limih lanü ko yonung, Jihudarü, rang yo rorü yola, thezarü, nyü müye yola, Daniel, zehcho, hiba Daniel Abüdongba Tsingrangba trarü, abinü lüpcho müdhele, ako abinü Tsingrangba te dangkhidangnangnü, hiba melang tsü changda yocho, ako hütsü nyümong dinü dikeh Nebuchadnezzar-nü Babylon limih la Daniel tsü yangthsarü apüm michah atha yangthsarü kangsohcho. Daniel tsü. Ako Daniel yangthsarü kangsohba, atha thsasohba, Babylon limih la Jihudarü re. Ako abi khyang yangthsa thsasoh yade, Daniel-nü abinü mübüba Tsingrangba yu tsü yoko. Daniel-nü abinü khibako abinü müdheliba, Abüdongba Tsingrangba chahnü nguba lümlong tsü yoko, ako Daniel-nü kümüdeo, ai. Babylon limih la lirü, Mosa-nü thracho wakha, khidhingcho, akhi mükyüpü müyela, hita thra lile ko. Daniel-nü kümüdeo. Tsingyuba linung, abi yangthsarü mah to, abi yangthsabanü tase jücho khüdu, Babylon limih la, apa Tsingrang mübürü yola thsange mütrah müringba Daniel-nü, hita lile, khidhingcho, akhi mükyüpü müyela, Moab yangthsabanü, Israelrü nyümnü, chosohnung shulüm Balaam, azikehrü tsipü, Israelrü nyüm chongde, Balaam-nü ang, ai, Israel lilanü, yangthsarü khüdu ningching hiroh-i, pütiroh-i, commit chüronung, hütsünü visionung, hita hita ko, thra lile ko. Isaiah takula, akhunga khüdu suro lile, thezarü khüdu suro lile ko, thra lile ko. Nyümong khüdu abinü yangthsa thsanung ko pü, kümüdeo, arüh lila, Babylon limih la tsingyuba linung, hütsütade, hiri asisa müdherünü, nyichocho thsae. Kang tsimanga, khu tsipü khanglang, arühnü hiri apüm tazo thingpü. Jihudarünü müdheliba, Jihudarü Bible ko yonung ahi azengtachola, tu choyo licho. Hütsü nyichobipü, ihrünü nyicho lile. Chinghi püti arangcheh chüronung e, ako hütsüla Abüdongba Jisu Khrista akhunga nümüsu nung e pü, ihrünü yuchi lile pü, Babylon limih, Persia limih lanü, mübünung rocho, akhi amüdherünü yochoba, ihsa te changdare. Amüi san atsati, Abüdongba Jisu Khrista yu hila ang, nünü rangnü, tu mürüroh-i, khüdenang wü takeh jüde, khüdupinü, tsingkang bekhyah, rangmüm, apüm müroti choroh-i, müroti reko. Daniel-nü, abi yangtsilang, akhehcha müliba akang yo-e khanglang. Jihuda limih lanü Jihudarüti rang wüchoba, Babylon limih la Abüdongba Tsingrangbanü, khüdupinü, abi nü kehchehcho, abinü yocho nyichonü, abinü atranung aringnung müliba Tsingrangba yuse atsa sopü, Babylon ko Persia limih la nyichehsohchonü, asithsa müdherü chürosohba, abi mübünung, langpapa biba, müchiji hon tari bibiba, Bethlehem yang wüsohcho, Abüdongbarü lümchung ashula, chungyoba jüba, tikehsohchoba, ihsanü, bekhyah apüm la yuchirore, changarore. Sünü tsadi. Parü Josef ko Mary nyü, aparü suro lilang, künyangnü anengthsa yonung, kukhi la phamüling linge. Anyüh wükonü, chipü, hütsü romang nümüsuchoba tsü, cho taku mürang. Nümüsunung bekhyah mürang. Ihsa ade nyitsarü langla hiba shangle langla, cho asang linü. Tsuzarü nümüsunung, palu department la mii, suti khyako, kulanü müshehcheh. Nyekhi mükhu wü doctor shirüli roli, doctor shirüli roli ko. Khüdu binü hanage larümnung ta choroi, nümüla bekhyah, nümüsunung bekhyah, Abüdongba Tsingrangba lümchung tikehsohnung thsachonü, kathula pümko, anengthsa yonung wücho kyo. Palu suro li suro yangdong müiba, ayangrü müiba, ayangrü khüila tsehro, aparü nyitsarü Sangtamrü müiba, Sangtamrü khüila shibülungro, Sangtamrü khüila müpüro, hütsü yangchinü Christmas la Abüdongba Jisu Khrista shirünung rungnü he. Khrista Bethlehem la suroba tsü, yukheh tsü müchong khüdi abi surochoi, Egypt lang nozah duchoi, Nazareth la zichehchoi, abi Jerusalem la hümkeh süsohchoi, hütsü du mah ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müire. Abüdongba Tsingrangba lümchung arangcheh, rangmüla mükhi mücho du pümsohrü, hiri sanyarüti, ihnü hiba romang la, arüh bichinung mütoba, ninglang riwü larütinü, akhudi yusi seyo jüba tsü, hiri sanyarü mülung te, seyo jüba, hiri sanyarü mülungnü akhuwü Khrista shirücho kyo. Abüdongba Tsingrangba-nü nü tu suro la liro, nü apohkiba suro la ling, akhi amüdhe müliba thsang, mahkhang lanü akhi amüdhe, mahkhangnü alih te khingrü thsang, Khrista mümüdheba Khrista tenü sheli tsirü, hiba Christmas la nü yangchire ko Abüdongba Jisu Khrista-nü. Abi lümchung arangcheh liba Abüdongba-nü nü yangchirore, limih palangnü Abüdongba Jisu Khrista mübünung norosohba tsü, akhunü müla jüba tsü, chinghinü nüba tsü, nüsü hiba bekhyah, census, Jihudarüti census te shibülung ko yocho kyo, ihsa Sangtamrüti Christmas lilenung rong he ko hiba amübükuh la shibülungnung atungde hütsü du mürang. Census hila khenung ko Abüdongbarü, hiba amübükuh tsü nü nengdang Bethlehem e ko, House of Bread, hümdhse kuh e ko hi tsü, künyangnü hiba amübükuh yang rong, akhu Abüdongba Jisu Khrista mübünung shulüm, limih palanü mii, hitoi phamüling tsü, rangmümürong apüm la sünü, müyüp müchoro khangla, nü bekhyah khikya minute 5, minute 10 kulanü, hiba amübükuh yang ronung, tu phamülingrü. Künyang longphinü Abüdongba-nü müwa jüba, tsuba yongba atsa tsuba, künyang abi mübünung rongnü. Sünü nü noyaro. Parü, asisa müdherü, pati chinghinü nü choe ko. Abüdongba, Tsingrangba lümcho thsachonü, Bethlehem lang rosohnungba tsü census lile he pü Mary ko Josef nyü norochoe ko. Nü khüiba münü hiba Christmas la nü yojünung mükapro. Nü mümemilang nowünung amünyinü nü sohnung a. Abüdongba Jisu Khrista nü, nü sohnung. Abüdongba Jisu Khrista langlang noronung. Abi mübünung nü khüiba rüla nü noronung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang lang khangdu jünung, Abüdongba-nü tronung. Hiba Christmas kuh, Abüdongba Jisu Khrista-nü ninglang yanglih nü nowünyüre ko. Ninglang yanglih la census lile he. Hütsüeko shibülung pü Augustus-nü, hütsü bekhyah hütsüba shangla yusi tsü chokyo. Ninglang yanglih lile he pü chünye hiba Christmas kuhnü nü chechore. Royaba Christmas, aronung, mübünyü, mükyübanyü ta shinü, ihsa lithro la tikeh künyang ta, hiba census, ako Abüdongba rü suroba, yua arangcheh ninglang riwürü kuhnü, seyo jünung ko. Bethlehem sünüsü mükhichi liba, aparü, Alexander mübichi, Athens mübichi, Rome, yangdiba mübichi, Jerusalem mübichi ta, Bethlehem tu müba, yang khüdu bichicho kyo, Abüdongba-nü, nü sure müzeba lirü mah-o, nü phamüling lirü mah-o, atsa nü chiko ila parü yola mükhongnung, tu mah-o ko lümrü mah-o, shaja la ih müshaja she ila atsa nü chingko pü lümrü mah-o. Ihba Christmas la ihrü kukhi achongcharü pamaling khüta mütsa ko lümrü mah-o ang. Bethlehem tu müba akang achang. Sünü sümükhichi liba Juda lila nü khüta khi yangza yola azauba. Tange Abüdongba-nü hiba Christmas ku nü nükehchanung. Hiba Christmas ku Bethlehem limih nü chünye dangchisohcho kyo. Limih mükyah shula nü mii mübünung rosohcho kyo Abüdongba-nü, nü akang nührü kukhi tikehchachanung, amüi sanü tsati, rong Bethlehem lang Abüdongba mübünung. Rong ninglang yanglih nü nütsi yale Abüdongba mübünung. Ihsa müchang nü münung.